Wayah-wayah tas 100 juta. Allah. Kita ngok kantong asoy jadilah. Zaman ini, ya Allah, pergi sekolah balik kol 4, ngeles sini, masih bengak. Laki dinjuk bini, bini mati ribut. Dinjuk mainan harto, harto ilang ribut. Padahal ini mainan galo. Cuman mainan supayo kito ni lepo. Yang kito tunggu mati tu lah. Nunggu apo? Apo nak ditunggu? Nunggu mati kito ni. Bukan nunggu kayo. Lah tuo. Tangan lah tigo kali ngentak lading. Nganu kelapo. Lum beduit. Mato tebok nah, miring sebelah, entak oleh, apo dio? Batok kelapo. Nganui kelapo. Kalu be beduit aku. Enteng, jek, gelugu, biji mato, perasi. Ha, tekicik. Pas nyingok tangan, belai galo. Nak ngarep beduit, dak nguntap. Nah, yang ditunggu nguntap dak nguntap, senang saro mati. Dinjuk mainan dengan cantik, dinjuk mainan dengan ganteng, dinjuk mainan galo dengan mobil, dengan rumah, dengan, ini mainan galo. Supayo lepo, main masakan, tau-tau lah maghrib. Main ibu anak, ibu anakan, main masakan dari kecik bingen. Ha? Nak kemana? Mainin bahasa Indonesia. Nak melok enggak? Awak jadi bapak eh, aku jadi mak yo. Nah, nak kemana? Nak nyusui ya? Iyo, wong Palembang, udah main Palembang, main mako itu, Ibu, zaman bingen, kito ni cerdas-cerdas otak. Karno siang main ni nang, ngetak-tak main ni, main. Jam tak-tak main. Mandi, ngebo, jelantu. Gaweku jam 2 mulai ngaca ke gudang garam mengalim. Jelantu, mandi, jajak pukul 5. Tegak ayah pucuk galengan uyah tu. Nak naik dak? Ambek lah, baju balik. Rai teh hitam. Cuman pacak berenang. Jajak pukul 5. Kalu pergi sekolah, lah kelantas ni, buat jelentum, rantum-runtum. Lepo pikiran. Malam gek sudah isak, main jimbo. Sore-sore main tekupan, main pantak lele, yang belah sano main yeye. Jadi lepo otak ni. Zaman ini, Bu, metek entah oleh HP. Hidup katik geradakan budak zaman ini. Ngelantaki HP. Hah? Iyo. Katik geradakan? Aku tu ngoceh lah, Bu. Lagi sekolah dulu, pacak be, Bu, ngejoke melok jualan tu nah. Jualan pagi jadi, jual siang jadi. Siang jual es bonbon. Ado es cekelan pakai kayu yang es lilin. Yang cap macam kuro-kuro, macam mobil. Ana nyual. Sore gek jual pempek, gek jual pisang. Pacak ngewangi bibian nganteri, nitip sano ngembek jual. Pacak. Sekolah jadi, weh. Zaman ini, ya Allah, pergi sekolah balik kol 4, ngeles sini, masih bengak. Azka tu, Bu, anak kami, Azka, kelas 2 baru. Nak naik kelas 3. Pelajaran ni, Bu. Jadi, umaknyo lah nak ngewangi belajar di rumah. Pelajaran yang dinjuk pelajaran tu, budak lum belajar. Inilah zaman gilo lah. Pening yang jadi guru zaman ini. Yo idak? Yang tanyolah dengan mantan guru-guru lamo dulu. Kalu dulu, Bu, budak lah dipelajari, dites pelajaran tu masuk dah. Jadi waktu nak ngisi tu lah tebayang. Oh iyo nian, tadi ibu ngomong eh. Ini gurunyo be lagi belum nguasai. Zaman sekolah dulu masuk guru kelas, "Anak-anak, buka buku Indonesia halaman sekian, baco itu." Lah tahu dio pelajaran, beumur hidup dio guru kelas. Pelajaran agama, matematika, IPS lah masuk di otak galo. Karena beumur hidup buku sikok itulah. Budaknyo pinter, yang jadi gubernur, jadi wali kota itu manusia yang hidup tahun 60 galo. Jadi wong berhasil. Zaman ini nah. Pagi tadi muka HP, ado wong ngirim video. Video apo dio tu? Scan apo dio? Pokoknyo ado satu action, satu tarian, yang tarian itu diperagakan caro betino tapi lanang. LGBT, Bu. Nah, jadi budak didodokkan di kursi, "Kamu mau jadi begini? Bisa, kamu harus menguasai nyanyi ini, bisa berpakaian begini." Jadi budak yang lanang tadi dipakai ke betino, sebalik betino. Jadi akhirnya, la haula wala quwata illa billah. Jadi semakin hari, Bu, semakin berat perjuangan. Nah, jadi walhasil ala kulli hal, balik mainan tadi, Bu, inilah ngelalaikan manusia. Nah, jadi dilalaikan kita dengan segala kehidupan ini, dilalaikan dengan harta lupa, dengan jabatan lupa. Akhirnya sampai waktu. Nah, sampai waktu. Kito pacak, Bu, pacak galo dibudike. Hidung cepek disuntik. Dagu agak libar kecikke. Mak kodong kukusan. Kuperhatike, Ibu, wong-wong yang nyontek rai, ujungnyo rainyo samo galo. Pok Atik itu, Ibu, Pok Atik berkali-kali ngomong di TV, "Jangan disuntik muka kamu. Saya menyesal. Aye mah kagak mau lagi, kagak usah disuntik." "Ini ane ngeluarin uang mah puluhan juta udah, nggak bisa dibenerin. Kalau nggak makan obat, nggak kayak gini muka ane." Dia ngomong di TV, berkali-kali acara itu diulang. Penyesalan Pok Atik bukan main. Ini melok suntik. Sudah, terimolah. Nah, inilah, kita dak suntik rai macam-macam bentuk. Wong yang nyuntik rai, jadinyo kumpul pula mak adek-beradik. Ya? Mak adek-beradik. Mak keben sikok. Nah, sudah, terimolah mano yang ado. Di Dempo itu, Bu, tertulis di salon parak lampu abang, "Sulam bibir 150." Apa nak disulam? Bukan jahit strimin. Kalau strimin gambar mobil, gambar mawar. Bibir nak sulam. Sudah, men abai galak gigit-gigit, nandak sudah. Bibir tebal buat nyicip cuko. Sudah nak, penting ado bibir. Juara Allah buang bibir, gigi be nyongol lah. Mau ngapo lah kamu? Banyak nian manusio ni imannyo belari. Ya Allah. Mako itu, Ibu, pergaulan ini ngusak nian. Mako nak pacak-pacak begaul ini. Yolah, Bu, maaf ngomong, ada juga majelis-majelis yang ibu-ibu mewah tu, ya. Ado jugo galak ngisi. Oi, malah dengarke ngomongke harto, Allahumma ya Rob. Silu. Hilang bedeng duo. "Sus, dari mana?" "Saya baru pulang." Bawalah tas-tas ini. "Berapa harganya?" Ya Allah, dak nyangka kita, eh. Mahal, mahal juga rupanya. Oh, Cek Mas, mahal. Mahal, mahal. 200 juta. Hah? Ya Allahu akbar. Waya-waya tas 100 juta. Allah. Kita mak kantong asoy jadilah. Penting isinyo. Biar dio asoy tu, kalau ngisinyo cek, berego. Bingen nak. Gerobok bari ni lah. Bingen, nak duit nyelap ke sinilah. Nah, lepe barilah. Ngen. Ai, man ponjen saro je. Kelepe barilah. Nah. Ya Allah. Jadi bae. Wakcek-wakcek nyai bingen punyo bedeng, punyo rumah. Ya Allah. Dak pulo ado isi tas tu, dak pulo ado isi. Action bae, paling tisu yang 5.000 tu nah. Iko, itulah buat ngelap ina popo bengkerin. Itulah, ya Allah Rabbi Tuhan. Oh, jiku ji Nabi itulah tadi, kalu kito begaul dengan wong beduit, ujungnyo cinto dunio.